भेनादन। हालेलुया। ह्राङनीसे ङाला काइ थेस्‍यु मुला? सान्‍स्‍यु मुला? तर य्‍हाङ साँच्‍चिन तिनी परमेश्‍वरला मैको, परमेश्‍वरला प्रशंसा य्‍हाङसे लम्‍याङ्जी। अनि य्‍हाङला चु वर्शिप टिम, आराधना दलदा सेमहेन्‍से धन्‍यवाद थुजीछे भुल्‍बान तिनीला सेवकाई, तिनीला चु तामाङ जुम सेवा संगतिरी ह्राङनी भेनादन ढिन्‍बा मुला। दारेम य्‍हाङ चु धुइरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन, परमेश्‍वरला शक्तिशाली है बचन, ङाला बचन आहिन, ङाचा पाङ्बा म्‍हि जे हिन्‍ना, तर परमेश्‍वरला बचन हिन्‍ना। हालेलुया। ह्राङनी भेनादन चु जुम सेवारी प्रत्यक्ष फेप्‍का स्‍युबा भेनन पास्‍टर, अगुवागदे, अनि नाना आङा ज्‍योज्‍यो आले आबा भेनादन प्रभु मोलमदन स्‍युगै, ओह्रङ् लसीन य्‍हाङला फेसबुक लाइभ ग्‍यामसे च्‍या स्‍युबा भेनादन परमेश्‍वर मोलमदन स्‍युगै। दारेम य्‍हाङ चु धुइरी परमेश्‍वरला बचन ङाइ ह्राङनीला गुङरी ङाइ थान्‍बारी निबान मुला, थेबा ङाच्‍छा तिगै ताम पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। हालेलुया। बढी, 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 बढी क्रिङ्दोबा बानी मुला ङाला, य्‍हाङ तामाङगदे सदन ताङ्दोबा। हालेलुया। तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी तिगै बचन सुङ्बा, पाङ्बा भन्‍दा ङाच्‍छा तिगै ताम पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी, य्‍हाङ चा ताङ्बागदे हिन्‍ना। हालेलुया। ह्राङनी कति जना ताङ्स्‍यु मुला? हौ, हालेलुया। जम्‍मान ताङ्स्‍यु मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मैको तगै। अनि तिनीला चु जुम सेवारी साँच्‍चिन य्‍हाङ सदन ताङ्बागदे। तिनीला बचनना थोबन चु हिन्‍ना, य्‍हाङ सदन ताङ्बागदे। ङाइ चुरी तिगै तामगदे ह्राङनीला गुङरी थान्‍गे म्‍हन्‍जी। चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, ङाला चु यागरगी परमेश्‍वरला बचनग्‍याम ङाइ तेस्‍युबा यागरगी चु तिग भिला चु वाइखा ङाइ ह्राङनीला गुङरी थान्‍गे म्‍हन्‍जी। चुरी तिग भ्रिमुला भिसम, ङाइ चु परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन अध्ययन लन लनन, पढब लन लनन, ङाइ थे बचनग्‍यामसे तेःबा ताम हिन्‍ना, चुग्‍यामसेन ङाइ तिनी ह्राङनीदा पाङ्सेला मुला। चुरी पाङ्‌मुला, य्‍हाङ बोमो खबागदे आहिन, य्‍हाङ बोमो खबागदे आहिन, य्‍हाङ ताङ्बागदे हिन्‍ना। येशूदेन छ्‌याम तसी स्‍वर्गला इनाम याङ्बागदे हिन्‍ना। येशूदेन छ्‌याम तसी स्‍वर्गला इनाम याङ्बागदे हिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङ बोमो खबागदे आहिन, य्‍हाङ ताङ्बागदे हिन्‍ना। येशूदेन छ्‌याम तसी स्‍वर्गला इनाम याङ्बागदे हिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङ ह्राङला शत्रुदा माया लबागदे हिन्‍ना। य्‍हाङ ह्राङला शत्रुदा माया लबागदे हिन्‍ना। य्‍हाङदा दुख पिन्‍बागदेदा ज्‍यबा तगै भिसी प्रार्थना लबागदे हिन्‍ना। य्‍हाङदा दुख पिन्‍बागदेला लागिरी ज्‍यबा तगै भिसी प्रार्थना लबागदे हिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङ निराश तबागदे आहिन, य्‍हाङ लोङ्बागदे आहिन, य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचनसे शत्रुदा प्रार्थना लबागदे हिन्‍ना। थेह्रङ् लसीन केःबागदेदा मोलम पिन्‍बागदे हिन्‍ना, अथवा सराप युबागदेदा मोलम पिन्‍बागदे हिन्‍ना। जम्‍बुलिङरी जस्‍तोन दुख नातोःसै स्‍वर्गला इनाम याङ्बागदे हिन्‍ना। जम्‍बुलिङरी जस्‍तोन दुख नातोःसै स्‍वर्गला इनाम याङ्बागदे हिन्‍ना। हालेलुया। अनि ओह्रङ् लसीन दुःखला धुइरी फुरफुर ताङ्बागदे हिन्‍ना, दुःखला धुइरी फुरफुर ताङ्बागदे हिन्‍ना। चुह्रङ् लसी ताङ्बागदेदा परमेश्‍वरसे पापग्‍याम थार्बा पिन्‍ना। चुह्रङ् लसी ताङ्बागदेदा परमेश्‍वरसे पापग्‍याम थार्बा पिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङ बोमो खबागदे आहिन, य्‍हाङ ताङ्बागदे हिन्‍ना। य्‍हाङ बोमो खबागदे आहिन, य्‍हाङ ताङ्बागदे हिन्‍ना। येशूदेन छ्‌याम तसी स्‍वर्गला इनाम याङ्बागदे हिन्‍ना। येशूदेन छ्‌याम तसी स्‍वर्गला इनाम याङ्बागदे हिन्‍ना। हालेलुया। चु वाइखा ह्रङ्‌बा य्‍हाङला बचनग्‍यामसे ङाइ तयार लबा ह्राङनीदा तिनी, ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनग्‍याम ङाइ पाङ्बा भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङला गुण, य्‍हाङला चरित्र, य्‍हाङला जीवनरी ततोःबा गुणना बारेरी चु तुन्‍बा वाइखा ङाइ ह्राङनीला गुङरी थान्‍जी। अनि चु चा विशेष लसी मत्तीला किताब है 5 अध्यायला 11, 12 ङाइ ह्राङनीला गुङरी पढब लसी थेःना लसेल मुला। चुनोन बचनग्‍यामसे ङाइ तिनी चु वाइखा ह्राङनीला गुङरी तयार लमुला। ङादेन छ्‌याम तामाङ बाइबल मुला, तसै ङाइ नेपालीग्‍यामसेन ह्राङनीला गुङरी ङाइ पढब लसी थेःना लसेल मुला। ङाला यारी नेपाली बाइबल मुला। चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, धन्य हौ तिमीहरू, जब मानिसहरूले मेरो खातिर तिमीहरूको निन्दा गर्नेछन् र सताउनेछन् र झुट्टा बोलेर तिमीहरूका विरुद्धमा सब किसिमका खराब कुरा भन्नेछन्। तब रमाऊ र तब रमाओ र अत्यन्त खुसी होओ, किनभने स्वर्गमा तिमीहरूको इनाम ठुलो हुनेछ, किनभने यसरी नै तिमीहरूभन्दा अघिका अगमवक्ताहरूलाई तिनीहरूले सताएका थिए। हालेलुया। परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन, येशूला वचन पढब लसी थेःना लबारी य्‍हाङ जम्‍मादान परमेश्‍वर मोलमदेन स्‍युगै। ह्राङनीला गुङरी तिनीला वचन ङाइ चुग्‍यामसेन दोल्‍ला व्‍हाइ खा ह्रङ्‌बा ङाइ तयार लजी जागी। ङाइ दोःसी पाङ्ला, य्‍हाङ बोमो खबागदे आहिन, य्‍हाङ ताङ्बागदे हिन्‍ना। य्‍हाङदा सराप युबागदे, य्‍हाङदा केबागदेदा मोलम पिन्‍बागदे, प्रार्थना लसी पिन्‍बागदे हिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङला लडाइ, य्‍हाङला युद्ध, य्‍हाङला छेबा चा य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे स्‍या काला बिरोधरी आहिन, य्‍हाङला लडाइ चा शैतान बन्‍धनगदेदा नाश लबा लडाइ हिन्‍ना। हालेलुया। प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे तिनी य्‍हाङदा य्‍हाङला जीवनरी य्‍हाङला आत्‍माला ल्‍हुइदा नाश लबारी म्‍हाइबा तत्तुगदेदा नाश लबा लडाकुगदे हिन्‍ना। तिनी चु जम्‍बुलिङरी च्‍याजी भिसम य्‍हाङ गिसे अर्गुदा जजा म्‍हन्‍बा, गिसे अर्गुदा हेला लबा तामगदेसे प्‍लिङ्‌बान मुला। चु जम्‍बुलिङरी तिनी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा दाम स्‍युसी य्‍हाङदा चा चुह्रङ्बा शिक्षा दोन्‍बान मुला कि एसे अर्गुदा माया लउ। हालेलुया। अनि येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्जी, एदा माया लबागदेदा जेखेन एसे माया लजी भिसम जम्‍बुलिङला अर्गुदेन एरी तिग फरक तजी? थेतबालमा प्रभु येशूसे सुङ्जी, एला शत्रुगदेदा एसे माया लउ। एदा सराप युबागदेदा एसे मोलम पिन्‍गो। एदा आज्‍यबा लबागदेदा ज्‍यबा तगै भिसी एसे प्रार्थना लसी पिन्‍गो। हालेलुया। तिनी य्‍हाङ खराबी नइबा तामग्‍याम भ्रेसी भ्रबागदे आहिन, खराबदेन नइबा तामदा, आज्‍यबा तामदा ज्‍यबा तामसे ढाबागदे हिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङदा सराप युबागदेदा मोलम युसी ढाबागदे हिन्‍ना। हालेलुया। थेतबासेलमा ङाइ तिनी ह्राङनीदा दोःसी पाङ्ला, य्‍हाङ दुःख मानसी लोङ्बागदे आहिन, य्‍हाङ चा ताङ्बागदे हिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङ बोमो खसी स्वाग रेसी भ्रबागदे आहिन, य्‍हाङ चा ताङ्सी ताङ्सी प्रभुला महिमा लबागदे हिन्‍ना। हालेलुया। जब ह्राङ ताङ्ला, तब य्‍हाङला जीवनरी मुबा रोगगदे म्‍हाला। आमेन। य्‍हाङ ताङ्बागदे हिन्‍ना। थेतबालमा तिनीला बचन चुरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्जी, एनीगदेदा केबागदेदा मोलम पिन्‍गो। तिनी चुरी चु बचनसे पाङ्‌बान मुला, ङाला कारणसे भिजा येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबाला कारणसे लमा एनीगदेदा फडा ताम पाङ्सी चुङ्सी नइबा लला, आज्‍यबा लला, सराप युला, तोबा ग्‍याङ्‍बा लला। थे बेलरी येशू ख्रीष्‍टला मिन्‍ना कारणसे लमा जब दुःख नाला, जब य्‍हाङदा बिरोध लला, तब अति रमाउ, चुरी फुरफुर ताङ्‍गु, स्‍याउ, छुङ्‍गो भिमुला। य्‍हाङ स्‍याबारी तयार मुला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे? है, य्‍हाङ परमेश्‍वरदा विश्‍वास लबागदे, य्‍हाङदा म्‍हिसे साइतोःला पाङ्‌मा, क्रुसरी च्‍योतोःला पाङ्‌मा य्‍हाङ ताङ्मुला कि य्‍हाङ स्वाग रेसी गोजामाइ मुला? य्‍हाङसे चु ताम घोइतिनी है। येशूसे य्‍हाङदा बिरोध लबागदेदा, य्‍हाङदा नाश लतोःला भिबागदेदा माया लबारी धम्‍बा हिन्‍ना य्‍हाङ। हालेलुया। चु जम्‍बुलिङरी माया लसी येशू ख्रीष्‍टसे ह्रङ्‌बा प्रेम लसी, माया लसी य्‍हाङसे नइबा तामदा ढातोःला। थेला लागिरी तिनी प्रभु येशू य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। थेतबालमान य्‍हाङ बोमो थोसी, बोमोरी य्‍हाङ क्रोसी य्‍हाङ भ्रेबागदे, लोङ्बागदे आहिन है। य्‍हाङसे ओया ङाच्‍छा लगभग हप्ता न्‍हीदे सोमदे ङाच्‍छा य्‍हाङला पास्टर प्रेमराज वाइबा आस्‍याङ सुङ्मुबा, य्‍हाङ लोङ्बागदे आहिन, य्‍हाङ कोङ्बागदे हिन्‍ना भिसी। साँच्‍चिन य्‍हाङ लोङ्बागदे आहिन, विश्‍वासी कोङ्बागदे, दुःखरी ताङ्बागदे। हालेलुया। जस्तोन चु जम्‍बुलिङरी दुःख तसै येशू ख्रीष्‍टला मायारी, येशू ख्रीष्‍टला मोलमरी ताङ्बागदे हिन्‍ना। चुह्रङ् लसी ताङ्सी य्‍हाङसे अर्गुदाइ ताङ्बाला ग्‍यालामरी थोबागदे हिन्‍ना। थेतबालमा तिनीला बचनसे य्‍हाङदा चुनोन सुङ्बा मुला, य्‍हाङसे य्‍हाङला शत्रुगदेदा माया लतोःला। येशू ख्रीष्‍टसे है मत्तीलान किताब य्‍हाङसे क्‍यार 6 अध्याय क्या च्‍यासी निजी भिसम सुङ्बा मुला, एदा केबागदे अथवा एदा सराप युबागदेदा एसे मोलम पिन्‍गो है। एला ह्राङलान म्‍हिदा जेखेन एसे माया लजी भिसम संसारला सदुकी फरिसी है, थेगदे भन्दा एनी फरक आत भिपाङ्मुला। जम्‍बुलिङरी धर्म कर्म लबाला लागिरी ह्राङ ह्राङला धर्म, ङाला धर्म घ्रेन, ङाइ पाङ्बा त ङाला ला घ्रेन, ङाला जात घ्रेन हिन्‍ना भिसी चुरी लडाइ धुन्‍दा तबारी म्‍हाइबान मुला त तिनी नेपाल य्‍हुल्‍सारी च्‍याजी भिसम। सिगोइ गिसे अर्गुदा हेला लबा, गिसे अर्गुला धर्मदा चाहिँ जजा भिबा, गिसे अर्गुला ह्रुइदा जजा भिबा, गिसे अर्गुला जातदा जाजा भिबा, है, ङनी घ्रेन भिबा, चु जम्‍मान संसारला सेक्‍खीग्‍याम हाबा ताम हिन्‍ना, संसारला घमण्‍डग्‍याम हाबा ताम हिन्‍ना। तर येशूइ चा तिनी य्‍हाङदा ङ्‌याम्‍बा सेम दोन्‍बा मुला, नरमदा सेम दोन्‍बा मुला, गिसे अर्गुदा माया लबा सेम दोन्‍बा मुला। थेतबालमा तिनी य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङला लडाइ ढाबा हिन्‍ना भिसम य्‍हाङ चा नम्रतारी, य्‍हाङ चा प्रार्थनारी तयार ततोःबा। हालेलुया। चु बचनरी चुरी पाङ्जी भिसम, चुरी तिग मुला भिसम, ङाला मिन्‍ना कारणसे एन्‍दा फट्टा तामगदे पाङ्सी एन्‍दा दुःख पिन्‍ना। हरेक किसिमला थरी थरीला फट्टा तामगदे पाङ्सी एन्‍दा नइबा गे लला। थे धुइरी एनीगदे ताङ्‍गो, रमाओ, अति रमाओ, अझै ताङ्‍गो, अझै ताङ्‍गो, नेगो, स्‍याउ। हालेलुया। छ्‌योङ्‍गो ताङ्सी भिमुला चुरी। थेतबालमा तिनी ह्राङनीसे चु जम्‍बुलिङरी, विशेष लसी जम्‍बुलिङरी आबाङ्गी नेपाल य्‍हुल्‍सारी च्‍याजी भिसम है, य्‍हाङदा विभिन्न खालला आरोप लबान सिगो। कैले ह्राङला धर्म ख्‍लासी विदेशी धर्म ग्‍लुसी चजी भिबा, कैले पैसा बसी चजी भिबा, चु खाल्‍ला झुट्टो आरोपगदे य्‍हाङ लबान मुला। दादे वया चु 2 हप्ता ङाच्‍छा है धरान शहररी थेरला मंगोल ज्‍योज्‍यो आलेगसे है ग्‍लाप साइसी स्‍या छ्‌योइजी। दादे होचा ग्‍लाप थाबा गेदाङ जा ख्रीष्‍टियानगसे लबा हिन्‍ना। ख्रीष्‍टियानगसे पैसा पिन्‍जी हिन्‍ना भिसी य्‍हाङदा दोष लबान म्‍हन्‍सीगो। न त य्‍हाङ ख्रीष्‍टियानगसे मे थाबार निजी, न य्‍हाङसे मेला स्‍या चबार निजी। है? य्‍हाङसे चबा त आचौये भिबारे, थाबा त आथागोइ भिबारे, य्‍हाङ थाबारी ङाच्‍छा बढबै तबारे। है? य्‍हाङ देशला कानुन अन्‍सार य्‍हाङ भ्रबान मुला, चिबान मुला। प्रभुसे चुरी सुङ्बान मुला, एनीका चा सोजो तउ, निर्दोष तउ भिसी पाङ्मुला। य्‍हाङ सोजो तसी चिबा लबा सोजोला फाइदा चा तिग उठाउ लबान मुला भिसम म्‍हिसे य्‍हाङदा आतोःबा आरोप लबान मुला। चु धुइरी य्‍हाङ कोङ्‌सी चितोःबा, चु धुइरी य्‍हाङ विश्‍वासरी बलियो तसी चितोःबा। चु धुइरी य्‍हाङएनोन धर्मर तजी, है, चुपट्टि हाउ लडाइ लबारी, दारेम गोचो थोको तरवार थोको भिजी, थेला लिच्‍छा भ्रजी भिसम य्‍हाङ भ्रेजी सिगो। य्‍हाङ येशूदा विश्‍वास लबागदे, य्‍हाङ येशूला बचन सान्‍बागदे, अनि बचन अनुसार भ्रबागदे, चु बचन य्‍हाङसे म्‍लेःबारी आनि। तिनी एन्‍दा ङाला लागिरी ङाला कारणसे लमा एनीगदेदा झुट्टो आरोप लसी एन्‍दा बिरोध लला। थे धुइरी एनी ताङ्‍गो भिसी सुङ्मुला, दारेम य्‍हाङ ताङ्तोःबा सिगो। है, दाते ल्‍हानान म्‍हिसे पाङ्‌बान मुला, चु मे था पुङ्बा चा ख्रीष्‍टियानगदे हिन है। य्‍हाङदा आतोःबा आरोपगदे लजी मुला सिगो। है, ख्रीष्‍टियानगदे गाते डलर पिन्‍जी है, चुगसे मे थाबा हिन्दू धर्मदा बिरोध लबा भिसी पाङ्‌मुला। ना त य्‍हाङसे हिन्दूर बिरोध लजी, ना त बुद्धदा बिरोध लजी, ना त य्‍हाङला शत्रुदान य्‍हाङसे बिरोध लजी। य्‍हाङदा क्रुसरी थान्‍सी च्‍योसी साइतोःबा भिबा ताम य्‍हाङसे मोलम रिबिन मुला, प्रार्थना लबान मुला भिसम य्‍हाङसे अर्गुदा तिग्‍दा बिरोध लबा? य्‍हाङ चा य्‍हाङला सत्‍य ताम, परमेश्‍वरला साँचो ताम य्‍हाङसे प्रचार लतोःबा, थेःना लतोःबा, सेना लतोःबा। चुत्‍तेन हिन य्‍हाङला उद्देश्य, लक्ष्य, य्‍हाङला अन्‍तिम निशाना चुनोन हिन्‍ना, प्रत्येक जातला म्‍हिगदे थार्बा याङ्तोःबा, पापग्‍याम फेतोःबा, येशू ख्रीष्‍टसे सोतोःबा। हालेलुया। चु ताम य्‍हाङसे घोजी भिसम य्‍हाङ दाते लोङ्तोःबा तमारे। दाते चुरी फेसबुक च्‍याबान लैछ्‌याम चु हाबा 9 गतेला, के अरे, 9 गतेला शनिबार हामा धरान्‍नी भ्रतोःजी, है, युद्ध लदोजी, छेबार निदोजी, म्‍हि बुङदोजी, थादोजी, साइदोजी, ग्‍यामदोजी भिमुला। चु जम्‍मान चु म्‍हिला शरीरला सेक्‍खीला ताम हिन्‍ना। शरीरले सोबागदे चा चुह्रङ्बा भिला है। अनि धेरै य्‍हाङला हिन्दू ज्‍योज्‍यो आलेगदेसे सुङ्बान मुला, धेरै निदोजी, य्‍हाङ जम्‍मान तयार ततोजी, य्‍हाङला आमा साइजी, य्‍हाङला आबा साइजी, य्‍हाङला आबादेन आमादा बचब लतोःजी भिमुला। ह्राङलान जन्‍म पिबा आमादा चा वृद्धाश्रमरी थान्‍जी मुला है। है, मेदा चा आबा भिसी ओन्‍छ्यान, मे आमादा आमा भिसी जोगब लबारी नितोइरो, अभियान लतोइरो। चुरी विभिन्न जङ्गलरी विभिन्न ग्‍लारी सिसी चिमुला, नै सिचिमुला है। थेदा चा उद्धार लतोःजी आरे। तर सिबा मे चबागदे चुङ्बा, गिसे अर्गुदा दोष लबा, चु आरोपगदे लबान मुला। चु धुइरी य्‍हाङ येशूदा विश्‍वास लबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, परमेश्‍वरला बचन पढब लबागदेएनोन चु धुइरी य्‍हाङ चलाक आतनी भिसम, चु धुइरी य्‍हाङ होशियार आतनी भिसम, तिनी य्‍हाङदाएनोन फसब लबारी म्‍हिगदे तयार तबान मुला। थे फसब लबा जालरी ढाबाला लागिरी तिनी य्‍हाङ प्रार्थनारी तयार ततोःला। हालेलुया। य्‍हाङदा झुट्टो आरोप लबान मुला, य्‍हाङदा झुट्टो ताम पाङ्बान मुला भिसम, य्‍हाङ ताङ्तोःबा, येशूरी प्रार्थना लतोःबा, य्‍हाङ सेम गिक ततोःबा। हालेलुया। य्‍हाङ म्‍हिसे जजा भ्रबा थेला लिच्‍छा भ्रबा आहिन, य्‍हाङ येशूला लिच्‍छा भ्रतोःबा, य्‍हाङला राजा येशूला झन्‍डा पुइतोःबा, य्‍हाङला येशूला राज्‍य भतोःबा। जुन ग्‍लारी येशूला राज्‍य हला, थे ग्‍लारी परमेश्‍वरला शान्‍ति हला, थे ग्‍लारी परमेश्‍वरला अचम्‍मल उदेकला गे तला। थेतबालमा तिनी ह्राङनी य्‍हाङ जम्‍मान बाइबल पढलबागदे, येशूला बचन सान्‍बागदे, थेःबागदे चा चु ताम तेःसी, चु ताम थोसी जब य्‍हाङ ङाच्‍छा बढब तला, तब य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला परिवाररी, य्‍हाङला देशरी सुख शान्‍तिदेन आनन्‍द खला। हालेलुया। गिसे अर्गुदा तोदोबा, ग्‍याङ्दोबा, साइदोबा, घ्‍याम्‍दोबा भिजी भिसम चुरी शान्‍तिला सानोन आश आलसै तला। तर शान्‍ति, साँचो आनन्‍द पिन्‍बा, जुकजुकला जुनी पिन्‍बा चा येशू चे खेन मुला। येशूरी शान्‍ति मुला, येशूरी जीवन मुला, येशूरी आनन्‍द मुला। चु आनन्‍द येशूसे जसरी जम्‍बुलिङला म्‍हिदा माया लजी, थेह्रङ् लसीन य्‍हाङसे गिसे अर्गुदा माया लतोःला, गिसे अर्गुदा वास्‍ता लतोःला, गिसे अर्गुदा फिक्री लतोःला। जमा चे खेन चु जम्‍बुलिङरी शान्‍ति हाला। हालेलुया। चु धुइरी चा य्‍हाङ एकदम तयार तसी धन्‍छ्‌यातोःला। अनि परमेश्‍वरला वचन है, अनि चु जम्‍मान शान्‍ति याङ्बा लागिरी, चु शान्‍ति थोरी ढाबा लागिरी चा य्‍हाङ गिसे अर्गुदा माया लसी प्रार्थनारी र य्‍हाङ चा निर्दोष तसी टिबारी तयार ततोःला। हालेलुया। अनि परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन चुनोन मत्तीला किताब 10 अध्यायला 16री सुङ्बा मुला प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे। चुनोन ङाइ ह्राङनी नेपाल ग्‍याम्‍से पाङ्ला है, नेपाल ग्‍याम मजुरी। हेर, म तिमीहरूलाई ब्वाँसाहरूका बीचमा भेडा झैँ पठाउँदै छु, पठाइरहेको छु। यसकारण तिमीहरू सर्प झैँ चनाखो र ढुकुर झैँ निर्दोष होओ। हालेलुया। प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चुरी ह्राङला चेलागदेदा सुङ्बान मुला, तिनी चु वचन चा य्‍हाङला लागिरी हिन्‍ना। तिनी य्‍हाङदा प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला, एनीगदेदा ङाइ फार्बागदेला गुङरी पुइबान मुला। ब्वाँसो भिबा चा फार्बागदे भिमुला है, तामाङ ग्‍योइरी है, रिनगीगदेला गुङरी ङाइ पुइबान मुला। एनीगदे भेडागदे दोःसी पुइबान मुला। भेडा भिबा चा एकदम सोझो, निर्दोष जनावर हिन्‍ना। होदेला फार्बागदेला गुङरी ङाइ एन्‍दा भेडागदे ह्रङ्‌सी पुइबान मुला। थेतबासेलमा एनीगदे पुख्री ह्रङ्‌बा चलाक तउ। ओह्रङ् लसीन ढुकुर ह्रङ्‌बा निर्दोष तउ भिसी पाङ्‌मुला। अनि कोइ कुन अरू ग्‍लारी चा सोझो तउ भिसी पाङ्‌मुला। तिनी य्‍हाङ सोझो भन्‍दाएनोन चु घी आखेल्‍बा खालला सोझो आहिन, य्‍हाङ चा चलाक सोझो ततोःला तिनी। अनि चुरी ढुकुर ह्रङ् निर्दोष भिमुला। निर्दोषला अर्थ चा चु मुला कि चु वचनला अर्थ चा य्‍हाङ खालैला ङाच्‍छा दोषी तबारी आतबा, विशेष चा परमेश्‍वरला ङाच्‍छा य्‍हाङ दोषी तबारी आतबा। परमेश्‍वरला ङाच्‍छा य्‍हाङ निर्दोष ततोःजी। अर्गुला ङन्‍सङ ए निर्दोष ततोःजी। थेतबालमा चुरी प्रभु येशू सुङ्जी, एनीगदेदा ङाइ फार्बागदेला गुङरी भेडागदेदा ग्‍युगदे ह्रङ् लसी पुइबान मुला। थेतबासेलमा एनीगदे पुख्री ह्रङ्‌बा चलाक तउ। तिनी य्‍हाङ प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, चु अवस्थारी य्‍हाङ पुख्री तेःबा चलाक आतनी भिसम, पुख्री ह्रङ्‌बा गे आखेल्‍बा धूर्त जनावरदेन छ्‌याम य्‍हाङ तिल्‍दा तुलना लजी? चुरी तीनवटा जन्तुदेन छ्‌याम य्‍हाङ प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा तुलना लबान मुला। नम्‍बर 1री भेडा है, तामाङ ग्‍योइरी ग्‍यु पाङ्‌मुला है, नुलुलु ग्‍यु नम्‍बर 1री, नम्‍बर 2री चा पुख्रीदेन य्‍हाङदा दाँजब लमुला, नम्‍बर 3 चा ढुकुरदेन दाँजब लमुला। चु तीनवटा जन्तु, भेडा, ग्‍यु चा एकदम सोझो है, अर्को चा पुख्री चलाक तमुला, सिगो जम्‍मान जनावर भन्दा चलाक, ह्राङ सोबा लागि थे जस्तोन बुद्धि जुक्ति तेसी गाली वाङ्बा है, पहरारी चिबा गे लाल थिजी। अनि अर्को चा ढुकुर, य्‍हाङ तीनवटा जन्तुदेन छ्‌याम प्रभु येशूसे य्‍हाङदा तुलना लमुला, दाँजब लमुला। थे कारण सिलामा तिनी दातेला चु अवस्थारी य्‍हाङ येशूदा विश्‍वास लबा चा चलाक आदोनी भिसम है, य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला जुनी सफल तसेला आरे। जम्‍मान भन्दा चलाक ततोःजी है, येशूरी मुला है, येशू स्‍याप्‍जी, अर्को तिगै आतोःजी भिसी य्‍हाङ है, येशू प्रभुदा था मुला, येशूसे जम्‍मान ठिक लला भिबा। कहिले कहिले य्‍हाङ ओभर कन्फिडेन्ट भिमुला है, ल्‍हानान गोबा स्‍होसी है, म्‍हि कप कप सिबार छेजी है, प्रार्थना लउ ठिक तला, प्रार्थना लउ ठिक तला, मन चा आतोः, मन चा आतोः, मन चबा गे आरे, मन चाबुङ्बा है, विश्वास लसम तला भिबा। य्‍हाङ चा चलाक दो, चलाक म्‍हि चलाक जगी फरक खालला चलाक तमुला। थेतबालामा चुरी प्रभुसे सुङ्बान मुला, तिनी य्‍हाङ चु धुइरी चलाक ततोःबा है। दा चु शनिबारला दिनरी धरानरी भ्रउ, हरेक मङ्गोलगदे, आदिवासीगदे, मगरगदे, तामाङगदे जम्‍मान भ्रउ। थेरी जात दारेम लडाइ लतोःजी है। हिन्दू ज्‍योज्‍यो आलेगदे ताप्‍तोःजी भिमुला। है? चु बेला य्‍हाङ खालङ निबा? य्‍हाङ ताप्‍बार निबा कि य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम ताम म्‍हङबा चु धुइरी? अनि कादेसे य्‍हाङदाएनोन बिरोध तमुला, झुटो आरोप लसी य्‍हाङदा बिरोध लनोन लला, येशूदा मिनला कारणसे। तर म्‍हिसे झुट आरोप लसी य्‍हाङदा बिरोध लबादेरी य्‍हाङ थेन्‍ना लिच्‍छा बिरोध लबार भ्रबा कि य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम पर्निबा? य्‍हाङ निर्णय लबा धुइ तसिन मुला। थेतबालामा जम्‍मान भन्‍दा जब य्‍हाङ निर्दोष तला नि, तिगै दोष आरेबा सोझो तसी भ्रला नि, जस्तोलान म्‍हिसे झुट्टा आरोप लसै य्‍हाङ विजय याङ्गा दिन। हालेलुया। नइबा तामदा ढाबागा दिन। हालेलुया। य्‍हाङला जीवन चा निर्दोष ततोःमुला तिनी। क्रिस्चियन जीवन जबसम्म निर्दोष आत, तबसम्म य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला शक्तिशालीदेन अचम्मदेन उदेकला गे आत। थेतबालामा ङाइ अन्तिमरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन, चु पुरानो नियमग्‍यामसे ङाइ तिगै ताम ह्राङनीदा पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। है, चु दानिएलला पुस्तकरी च्‍याजी भिसम य्‍हाङला जीवन खाइराम ततोःबा भिबा ताम, है, दानिएल 6 अध्यायरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला। दानिएलला किताब, दानिएल अगमवक्तादा परमेश्‍वरसे सुङ्बा, जुन दानिएल अगमवक्तासे परमेश्‍वरला आत्‍मासे प्रेरणा पिन्‍सी भ्रिबा वचन, दानिएल 6 अध्यायला 4, 5 अनि 6री च्‍याजी भिसम, 5री च्‍याजी भिसम चुह्रङ्‌ले भ्रिमुला। दानिएलला किताब 6 अध्यायला 4देन 5 ङाइ ह्राङनीले गुन्‍सरी पढ्‍लै मान्छे दोषीनो नेपालीरी। तब अध्यक्षहरू र प्रान्तका बडा हाकिमहरूले दानिएलको विरुद्धमा अभियोग लगाउनका निम्ति सरकारी काम कारवाहीहरूमा तिनको दोष खोज्न लागे, तर त्यसो गर्न उनीहरू असमर्थ भए। उनीहरूले तिनलाई कुनै पनि भ्रष्टाचार भेटाउन सकेन, किनभने तिनी विश्वासयोग्य थिए र तिनी न त भ्रष्ट र न त लापरवाही नै थिए। अन्तमा ती मानिसहरूले भने, "हामीले यस दानिएलको विरुद्धमा अभियोगको लागि उनका परमेश्वरको व्यवस्था सम्बन्धमा बाहेक कुनै पनि कुरामा आधार कहिल्यै पाउन सक्ने छैन।" हालेलुया। दानिएलदा जब ओजा दारा राजाला ङाच्‍छारी भोर्सी दानिएलदा थेर राज्यला प्रान्तला अध्यक्ष स्‍होबा धुइरी थे दानिएलला शासन यति ज्‍यबा तमा अर्गुगदे चा जम्‍मान डाहसे क्रोसी दानिएलदा साइबाला लागिरी थेसे हरेक खाल्‍ला जुक्तिगदे रचब लजी। अनि दानिएलला गेरी है, दानिएलसे लबा गेरी थेन्‍से भ्रष्टाचार स्‍याप्‍ला वा, गेरी समयरी आहाबा स्‍याप्‍ला वा, समयरी गे आलबा स्‍याप्‍ला वा भिसी अर्गुसे चिवा लबान, चिवा लबान, चिवा लबान निजी। तर दानिएल चा कुनै तामरी पनि दोष आस्‍याप्‍नी। दानिएलसे भ्रष्टाचारन आलमुबा, तिगैनोन आलमुबा, एकदमै परमेश्‍वरला ङाच्‍छा चा थे शक्तिशाली म्‍हि दोजी। हालेलुया। परमेश्‍वरला ङाच्‍छा चा दानिएल चा एकदम दोष आरेबा म्‍हि दोजी। तिगैनोन दोष आरेसैदा पनि दानिएलदा साइबाला लागिरी ग्‍लेला ङाच्‍छा चुह्रङ्बा उर्दी स्‍होबान मुला कि, दारेम हाबा 30 दिन न्‍हङरी है, य्‍हाङला अर्गु लागदे देन्‍बारादा य्‍हाङला ग्‍ले महाराजादा जेकेन फ्‍या लतोःबा। जुन म्‍हिसे थेदा चा फ्‍या आल, थे म्‍हिदा चा है, च्‍यान्‍ना खोररी झाङ्‌तोःबा, होइन? थेह्रङ्बा खाल्‍ला तामगदे थेन्‍से तेःबान मुला। जब दानिएलला बिरोधरी थेरला अर्गु जातला म्‍हिगदेसे चुह्रङ्बा बिरोधला तामगदे तेःजी नि, तर दानिएलला जीवनरी चा एक्‍कागिन ताम दाग आरेमुबा। थेसे लबा सेवारी, थेसे लबा गेरी, सरकारला गेरी तिगैनोन दाग आरेमुबा। थे चा एकदमै निर्दोष मुबा। तिनी य्‍हाङ येशूदा विश्‍वास लबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, य्‍हाङला सेवकाईरी, य्‍हाङला समाजरी, समाजला ङाच्‍छाएनोन य्‍हाङ निर्दोष ततोःमुला। अर्गुसे दोष उन्‍बा खाल्‍ला य्‍हाङ तबारी आतमुला। जब य्‍हाङ निर्दोष तला नि, कुनै तामरी य्‍हाङ लोङ्‌तोःसेला आरे। हालेलुया। दानिएलसे तिगैनोन न्‍होङ लबा आरेमुबा। तर दानिएलदा 30 दिन न्‍हङरी साइबाला लागिरी दारा राजासे लिखित रूपरी आदेश तेःजी। तर दानिएलसे चा तिग लजी भिमा, थे जम्‍मान लिखित आदेशदा नाश लसी डेसी भ्‍याङ्‍बा लागिरी दानिएलसे हरेक ह्राङला जातिगदेदा उठाब लसी ग्‍यामरी, सडकरी टायर आम्रानी, युङबा बन्दुक थोसी आभ्रानी, तरवार खोडा थोसी आभ्रानी। दानिएलसे ह्राङला हक अधिकार याङ्बा लागिरी सरकारदेन छ्‌याम लडाइ लबारी आभ्रानी। तर दानिएलसे लबा गिककिन गे मुला, थे चा तिग मुला भिसम 6 अध्यायला 10 पदरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला। तब दानिएलले यो आदेश प्रकाशित भएको थाहा पाए। तिनी आफ्नो घरको माथिल्लो कोठामा गए, जहाँ झ्यालहरू यरूशलेमतिर फर्केका थिए। पहिले जस्तै तिनी दिनमा तीन पल्ट घुँडा टेकी परमेश्वरलाई धन्यवाद दिँदै प्रार्थना गरे। हालेलुया। तीन पल्टसम्म दिन्‍ना सोमरेम दानिएल ह्राङ चिबा दिमला ताला थोरी निसी प्रार्थना लजी। हालेलुया। हालेलुया। तिनी य्‍हाङदा इसाईगदेदा, ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबागदेदा विरोध लसी जस्तोन सुगै कानुन बगै, जस्तोन सुगै य्‍हाङदा नाश लबा रणनीति बगै तिनी य्‍हाङ गिकसे जब प्रार्थना लला, थेला रणनीति जम्‍मान ध्वस्त तला। हालेलुया। चुरी दुविधारी ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, तर य्‍हाङला सेम चा परमेश्‍वरदा निबा सेम निबा ततोःला। य्‍हाङला विचार, य्‍हाङला सेम चा परमेश्‍वरदा मान्‍बा खाल्‍ला ततोःला। अनि य्‍हाङदा विरोध लमा य्‍हाङदा देशग्‍याम तेबारी म्‍हाइमा य्‍हाङ सडकरी निसी युङबा लिबा आहिन, ङाच्‍छा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम निसी ह्रुप ततोःबा। हालेलुया। जब य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम ह्रुप तला, तब य्‍हाङला लडाइ सधैँ विजयी तला। हालेलुया। थेतबालामा तिनीला चु बचनसे ङाइ लोप्‍बा ताम चा चुनोन हिन्‍ना, य्‍हाङ लोङ्‌बागदे आहिन ताङ्बागदे हिन्‍ना, विश्‍वास लसी य्‍हाङला विश्‍वास चा परमेश्‍वररी थान्‍बागदे हिन्‍ना। शत्रुसे य्‍हाङदा गोचा थोसी भमा य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम सल्‍लाह किन्‍बान नितोःबा। य्‍हाङ आओ धर्म है, य्‍हाङदा चा म्‍हिसे विरोध लजी, य्‍हाङदा चा चुङ्बार खजी। य्‍हाङ तिग लसी भिबा, य्‍हाङ चा नेतागदेदा, सरकारला पक्षला म्‍हिगदेदा, दानिएलदा सिंहला खोरी, च्‍यान्‍ना खोरी युबा धुइरी दानिएलसे ह्राङला ग्‍ले दारा राजाम एकदम सेबा ङामला म्‍हि मुबा, तर राजादा स्‍याप्‍बार आनिनी, महाराजा स्‍वर्गला राजा येशूदा स्‍याप्‍बार निजी। हालेलुया। स्‍वर्गला राजा परमप्रभुदा स्‍याप्‍बार निजी। तिनी य्‍हाङएनोन स्‍वर्गला राजा जब परमप्रभुदा स्‍याप्‍बार निला, तब य्‍हाङला विजय निश्‍चित मुला। तिनी य्‍हाङला एकदम स्‍वर्गला इनाम निश्‍चित मुला। य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी याङ्बा टोकोलगी म्‍हरला इनाम, यागरगी मुकुटला लागिरी आहिन, य्‍हाङ स्‍वर्गरी याङ्बा इनामला लागिरी सोबागदे हिन्‍ना। य्‍हाङला विश्‍वास बलियो तसी य्‍हाङ सोसी भ्रतोःबा। हालेलुया। तिनी चु बचनसे य्‍हाङदा चुनोन उत्साह तोःना। थेतबालमा य्‍हाङ बोमो खसी भ्रबागदे आहिन, य्‍हाङ ताङ्सी भ्रबागदे हिन्‍ना। य्‍हाङ शत्रुला विरोधरी रेबागदे आहिन, य्‍हाङ शत्रुदा, य्‍हाङला शारीरिक शत्रुगदेदा मोलम पिन्‍बागदे हिन्‍ना, आत्‍मिक शत्रुगदे चा नाश लबागदे हिन्‍ना, जुन चा य्‍हाङदा आम्राङ्बा अदृश्य शक्तिरी य्‍हाङदा छेबा बङ्बा तना लबा आत्‍मा हिन्‍ना, थे चा येशूला मिनरी नाश लतोःबा। हालेलुया। य्‍हाङला खिम्‍जेमगदे, य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, जै हिन्दू मुगै, जै बुद्धिस्ट मुगै, जै मुस्लिम मुगै, जै सिख मुगै, जन जुसुकै मुगै, येशूला लागिरी थे खाँचो मुला, थेगदेला लागिरी प्रार्थना लबागदे हिन्‍ना य्‍हाङ। आमेन। थेगदेला लागिरी य्‍हाङ प्रार्थना लतोःबा, य्‍हाङसे थेगदेदा मोलम ह्री पिन्‍तोःबा, थेगदेसे येशूरी पुइ चुतोःबा। आमेन। येशूरी पुइ चुबा लागिरी चा य्‍हाङ चा विश्‍वासयोग्य ततोःला। जब दानिएल सिंहला खोरी निमा मुन गिकधोना च्‍यान्‍ना खोर न्‍हङरी झाङ्‌मा दानिएलदा तिगैनोन आतनी, तिग्‍दा भिसम दानिएलला आशा भरोसा चा येशूदेन मुबा। थे तमाहेन्‍से दानिएलदा जब च्‍यान्‍ना खोरग्‍याम तेःसी दानिएलला पद उन्‍नति लजी। अनि थेह्रङ् लसीन थेला विरोधरी, यहूदीगदेला विरोधरी भ्रिबा जम्‍मान कागजगदे ध्वस्त तजी। हालेलुया। थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङला विश्‍वाससे लमा, य्‍हाङला प्रार्थनासे लमा, य्‍हाङला एकताला प्रार्थनासे लमा तिनी य्‍हाङला जातिगदेदा परमेश्‍वरसे स्वतन्त्र लबान मुला। आमेन। तर जम्‍मान भन्‍दा मुल ताम चा य्‍हाङ परमेश्‍वरला ङाच्‍छा, समाजला ङाच्‍छा निर्दोष ततोःबा, भ्रष्टाचारी तबारी आतबा। तर दुःखला ताम य्‍हाङला नेपालरी च्‍याजी भिसम दाते है, वरिष्ठगदे है, हरेक म्‍हिगदे परमेश्‍वरला वचन, परमेश्‍वरला सेवा भन्‍दा पैसाला सेवा लबा म्‍हिगदेनोन आरेबाइन ल्‍हानान मुला है, ल्‍हानान मुला। थेदाम थे कारण लमा तिनी य्‍हाङदा चा बिचल्ती तबार म्‍हाइबा लमुला। तेला भर्खर जेकेन य्‍हाङला नेपाली आहिन, महासंघ भिबा तिग तिग संघगदे ह्राङ ह्राङ न्‍हङरी टावर दिन्‍छ्‌याम तिग नगी ह्रङ् लसी कौ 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 ङ्याउ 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 कौ कौ भिरी मुला। होदे ह्रङ्‌बा लिच्‍छा य्‍हाङ भ्रला देबा स्‍य्‍हगो। य्‍हाङ येशूला लिच्‍छा भ्रतोःबा, य्‍हाङ नेताला लिच्‍छा आहिन। है, चु ख्रीष्‍टियान नेता भिसी भ्रबागदेलाम चा य्‍हाङसे मिन्‍नोन देला देबा। य्‍हाङ चा येशूला मिन देतोःबा, य्‍हाङ दानिएल ह्रङ्‌बा शक्तिशाली नेता दोतोःबा दारेम। हालेलुया। दानिएल ह्रङ्‌बा नेता दोबार चा येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम धिनना सोमराम य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी प्रार्थना लतोःबा। चु इन्‍टरनेशनल तामाङ स्पिकिङ फेलोशिपला उद्देश्यदेन लक्ष्य चुनोन हिन्‍ना। जम्‍बुलिङ नाङ ठामसी चिबा तामाङगदे गिक तबार चा येशूरी फेप्‍खतोःबा। तामाङगदे उद्धारदेन मुक्ति अनि चु जम्‍बुलिङरी सुख शान्ति याङ्बारी येशू ख्रीष्‍टसे पुइ चुतोःबा। ङाला बिन्‍ती मुला, ह्राङनीसे चुनोन घोषणा लउ, चुनोन प्रचार लउ, चुनोन विश्‍वास लउ, चुनोन प्रार्थना लउ। अवश्‍यन य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे येशूरी सोसेल मुला। हालेलुया। तला परमेश्‍वरला बचनगै चुरी थान्‍बान तिनी प्रभुला बचनग्‍याम ह्राङनी बेनादान मोलम दोन स्‍युगै भिसी ङाइ घोषणा लला। साँच्‍चिन य्‍हाङ बोमो खसी भ्रबागदे आहिन, य्‍हाङ ताङ्बागदे, य्‍हाङ शत्रुगदेदा मोलम पिन्‍बागदे, य्‍हाङदा सराप युबागदेदा मोलम याङ्‌गै भिसी प्रार्थना लबागदे दोगे। य्‍हाङ निर्दोष तसी य्‍हाङ भ्रइ, अनि प्रभुला बचन अन्‍छार सोबारी य्‍हाङ तयार तइ। तला बेनादान प्रभुसे मोलम दोन स्‍युगै। अनि तिनीला बचन दुई चुरी थान्‍बान य्‍हाङ दारेम प्रार्थनारी